Ndende maru Baba Angga ka ma na'e. De hido. Hido wali ja loko bola maru ke. Eh, Hendra, mai wa'u. Na bune sa'e? Weli japu ntau nahu. Ti wa'uku. Ti wa'u podam? Iyo. Podan ro? Iyo. Lao weli pu ntau nahu, Hendra e. Nahu di ma ufamu. Mai ra piti re. Ma ricu ku ke ringan pahu piti re. Mai ricu pu. Be si piti ke? Ake. Weha pu roti ma rasa yang pernah ada. Dambe to'i e, bune da tua kai pahuna. Fiki ncau piti. Klose, midi wa'u lampa re, nahu hido lokoku ke. Rongga ra wedi ka ma na'e. Kacio poda, ndoke. Masya Allah. Aina lalone. Wati e, urusan ngaha re, urusan to'i, Hama e. Urusan to'i ncau nggomi sandake ra ai re. Na wara pa di ncai ngaha pede re, mai ra. Pai da warana. Baba Angga, ake rotimu. Alae, ede ricu mai sia ka ma na'e. Wara si kambalian de, weha pu ba nggomi ni. Wati wara romo na'e. Tos wa'u e, pai da ngango ndai re. Terima kasih wa'ura weli weam roti. Oi Klose! Bau? Mai wa'u. Bau? Mai wa'u pu, ndoke. Ba bau ncau si? Mai wa'u pu, kari'i jompa e, wara di ngoa ke. Wara haba ma caru ra eda nahu ke. Ha, au si, au? Aka maru kai la Angga ka wara eda nahu roti ma padoa. Mai ta lao weha, kacio lokoku. Midi ta ede nggomi, Klose. Cara. Klose, Klose. Tiop ka re. Cara. Mbei jap nahu sato'i re ni. Ake ai, mai ta diki sia. Mbei jap nahu sato'i re ni, na'e ngaha ma ake ke. Wa'a salon ake di joge kai. Mai ra Hama, mai ra ndoke, na bola ndain pede re. Mai nam tewe na. Lampa ulur nggomi re. Mai ra. Ka'eli rawa mabu ndai ke. Bau si da ngawa kaina? Ede, cou wali ma diki nahu ke? Be ku salo nahu re? Aka ku re. Ala ina, pasti nggom dohom ntau rawi ke. De na'e nawaku.